Эсія жӧ кадӧ Кудымкарись 14 челядь садын программаӧ пыртӧны закаливающӧй процедураэз да сёян-юанын экологическӧй сӧстӧм компоненттэз. В нашем образовательном учреждении на протяжении многих лет наблюдалась тенденция увеличения заболеваемости наших воспитанников. Кынымкӧ годӧн одзжык 14 номера челядь садлӧн воспитателлес пантасисӧ проблемакӧт. Челядь унаись да дырӧн шогалісӧ. Петавліс нельки сідз, мый учӧт пиэс 2 неделя гӧгӧр пукавлісӧ гортэзаныс шогӧтсянь. Сэк воспитателлезлӧн да ай-маммезлӧн аркмис идея пыртны виль дошкольнӧй программа. Главная цель работы над этой программой была — это формирование ценностного отношения к своему здоровью. То есть уже чтобы дети знали, как относиться к своему здоровью уже вот с этого дошкольного возраста. Эта программасӧ лӧсьӧтіс Татьяна Климова. Сія ӧктӧм не ӧтік этаппезісь. Медперво здоровье. Эта лун коста 4 час мымда челядь гуляйтӧны сӧстӧм ру вылын. Плоскостопие да правильнӧй осанка сьӧрті специальнӧй программа. Одзлань «Агуша» нима кулинарнӧй кружок вылын лӧсьӧтӧны сёян. Ясельнӧй группаись челядёккес велӧтчӧны керны бутерброддэз да салаттэз. Подготовительнӧй группа лӧсьӧтӧ пым сёян. Этшӧм занятиеэзсянь челядь ыджыт восторгын. Ребята, скажите, вот вам нравится самим готовить? Да! Недыр мыйись воспитателлес пасйисӧ бур результат. Шогаліссезлӧн лыдыс чинис. Челядь пондісӧ шогавны шоча, 2–3 лун, и нія бӧра ни котрасьӧны здоровӧйӧсь. Когда прошла программа, мы мониторинг провели, результаты все вывели. У нас получилось, что только 13 где-то дней. Видите, какой результат большой. Аслас программа йылісь Татьяна Климова висьтасис «Эврика» нима конкурс вылын, кӧда чулаліс Перемын. Сылӧн коллегаэс бура ошкисӧ программасӧ. Мы получили свидетельство кандидата на статус инновационных программ. Также наша программа была представлена на научно-практических конференциях регионального и городских уровнях. Эта вылын сувтчыны оз мӧдӧ, ӧні пыртӧны виль экспериментальнӧй программа, кӧда сьӧрті пондасӧ велӧтны туй кузя ветлӧтӧм, кыдз уджалӧ светофор, мый понда колӧны пешеходнӧй переходдэс, а сідзжӧ дорожнӧй знаккес. Велӧтӧны уджӧн и мӧдік саддэзісь воспитателлезӧс. Планнэзын эм сетны положительнӧй опыт крайись челядь саддэзӧ. Надежда Кривощёкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».